Hello loite ho, welcome back to another video. Tuni hin Korea love story nom tah khat, nungah melhoi tah khat, amitcho khat le golhang ahoimo khat kilungsetna thusim, The Beast and the Beauty hi ana sei u hite. Athusim kipat phat chun nungah nu Sisi hi kimun ahi. Ama hi aneo laiya accident khat a hi amitcho a, anungah gei a khomu louva um ahitai. Chuin anu hin aga tot jin, Boinu, nang hi Sleeping Beauty chu nahi. Nahung khahdoh tengle nadongmapa toh nakimuto ding, ama chun nalhoh mang ding ahitai, tin aseipeh tan ahi. Asei ma bang chun nungah nu hi amitcho vang chun golhang phatah khat ahi, ama lunggel a ahoi ahoi khat ahin akingai dan in aumin. Hichepa chun muntin gamtin a hin apui le in, leiset a thil umchan scenery hoi hoi apui in, thil umchan jouse chu aseipeh jin ahile, ama jong chu kipah lheh in alunggel a chun, hiche mi phapa, lungset nahil pa hi khatvei beh kamit teng kamu nome, kimu thei le o, ati tan ahi. Hello loite ho, ipi le thusim isei pat masang uvin hiche video sponsor hin bol Winzo te chunga special thanks isei uvin ahi. Hiche apps a hi online game 70 plus um ahin, itiham khat na hiche lai apps a um game ho jouse hi nakichep a najo a le chun na opponent ho sum tahtah najona thei chance aumin ahi. Game sum ho chu ahile Rummy, Pool, Ludo, Carrom kiti, Battleground kiti, Free Fire chule Call of Duty ho jong aumin ahi. Chule hiche game sa hi refer naloi hon abol a le rupees 100 namuna ding chance jong um kit in ahi. Hiche app link hi description a kahin koi ding ahin, Google a pat a nalut a nakidownload ding ahi. A link khu meh le chun download now kitina khat aumin tin, chua chun okay chu meh kit le chun downloading hung chen tin, chutile chun installing hung che pan ding ahi. Chutile chun nalut ding, aban tengle language English a naselect ding, chutile chun sign in naphone number a nabol ding, Facebook toh nalink ding, chutile chun nakichep thei tai. Hello friends, Winzo kidownload in lang sum tahtah mu in. Hesi hi pianist ahin, ama hin club ho, hotel ho dunga hi hiche music ho ameh jeh a sum akilo ji ahi. Nikhat na ahin toh jouva ahung potdoh chun, inlang jon ding ati tan ahile go hung ju tan, ache thei tapoi. Hinla chupet tah chun adongmapa Hegun chu ahungin, sa tin ahin choipeh in, inlanga chun apui pai tan ahile ama jong chu kipah lheh jengin ahi. Chupet tah chun phone ahung kit in ama jong aga la in, aga kihoupi tan ahile, hiche phone a hung thu hung kisei chun numeinu chu kipana mitlhi chu alunvuh tan ahi. Chuphat chun pasalpa chu Hegun chu akoi in, Hegun, mit eipe ding khat mi kakimu tai, tua pat a kho kamu ding ahitai, tin asei tan ahile, chupet tah chun Hegun, pasalpa chu kisun lele lhinlel nan chun alo dim jeng tan ahi. Ijeh inem itile pasalpa chu atahmel a hi hoilou dan ahi, zero kikang gep ho hi jeng dan ahi. Hinla numeinu koma chu kei hi mi hoitah, mi smart tah kahi tia hi akisei a chun numeinun kho hin mu le pasalpa chu agel toh abah lou ding dia chu ahin khen kha ding ham tia lungneo kha ahi. Hiche thu ajahdoh a kon chun pasalpa Hegun chu imamo tomo ana um tan ahile, aloipan ipi thu mongmong najah hitia chu um nahi nange tin adong tan ahi. Pasalpa chun imacha adonbut pon ahi, hinla aloipan hitia athudoh phat chun ama jong achaina in ahin seidoh tan ahi, kadongmanu mitchonu chun kho ahin mu kit ding ahitan. Chua chu kahoimo nahin mudoh le chom mang dem ti thu ahi, tin ahung kilungset pat dan hon thusim chu aloipa chu aga seipeh tan ahi. A story chu tin ahung kipan in ahi, nikhat pasalpa Hegun hi a car sunga atou pet tah hin numeinu chu ahung chomlut jel in, ama jong aven ahile mitcho ahi chu ahen, hinla hoi asah kei. Numeinu chun hiche gari chu taxi ahisah ahi, ama chun adeina mun khat chu akithahsah tan ahile pasalpa jong ima seilouvin lai mun chu agathah tai. Ahinla numeinu chu ahung kumkum chun taxi bhara chu aga pen ahile, pasalpa chun lhomcha khat alah jeh chun nang vang hi taxi nahipoi, ajeh chu taxi bhara lhomcha khat nalai e ati tan ahi. Pasalpa jong ahung kile lang chun a car nung lang chu aga ven ahile, numeinun a phone akidalhah chu ahin hedoh tai. Pasalpa jong phone thah tagom chun chance alah in numeinu chu akihoupin, hitichun hotel a jong apuiyin atreat in, hitichun amani kikah a chun kilungsetna chu ahung pung tultul tai. Numeinu chu in chan ahung thah in, polanga chun akengkoh khao kilhap jeh chun aga kiphatpeh in ahile numeinu chu akipah lheh e. Numeinu chun pasalpa lim chu amelchih jing theina ding chun amai chu akhut in aga tham in ahile, pasalpa chun akhut chu ahin bengdoh in, hitichun bol hih in, nangin natham sangin kei le kei hung kisei inge tin ama chu analhathei chan in akisei tan ahi. Pasalpa chu alim balna asan toh akilo vang chun numeinu koma chun kei hi mi hoitah, mi smart tah khat kahi tin asei tan ahile, numeinun jong agel in ahile, chupa hi aphatseh hilouvin mi hoitah khat vang hinante tin insunga alut tai. Hiche jousea chun numeinu mit chu akhelpi tauvin, alhaplhah nikho chu ahung hitan ahi. A inkote chun amit ha ding kal chu angah lalouvin, hitichun thanom tah in angah uvin ahi. Alangkhat langa pasalpa Hegun Donggun jong chun pahcha kibom letlet sanpeh peh hin choi in, numeinu mit ha loppi ding chun ahung tan ahi. Hinla ahoimo jeh chun amel hoimona chu hin mukhan tin tin kisonglel tah in aumtai. Numeinu jong pasalpa chu achuti kou phat chun pasalpa jong chu agalut in ahile, numeinu le inkote chun pasalpa chu hoimo asa behseh uvin, nang koi nahim anti tauvin ahi. Pasalpa jong jachat kisa behseh in, Hello, keima hi Jungsuk kahi, kaloipa Donggun chu, Hegun chu, trip a holiday a ache phat chun kei ngan seitai pahcha pe dinga tin, pahcha chu ahin pen gangchel in hospital a kon chun ahung kijamdoh tan ahi. Pasalpa jong inlang hung kile tan ahile, alunggel ho jouse, pohgih jouse chu aloipa koma chun ban neichan akhel kit tan ahi. Kadongmanu amit cho lai chun, kahoimo lam ahepon, tun amit ahah tan, imu ngeingei le kahoimona hi ahin hetdoh ngeingei le ikhen le ding ahi. Khen la kakhen nompoi, ipi kati ding hitam, tin akisei tan. Aloipa chu adong jeng tan ahi. Pasalpa jong akigelgel in ahile, ipi le imel hi themkhat beh kisuhhoi hen tin plastic surgery kibol dingin hospital chu ahin jon tan ahi. Doctor pa jong chun pasalpa chu agaven ahile, nang vang hi ginchat sangin seiphat nahilouvin nahoimo thou nai, atin ahi. Chuphat chun pasalpa jong adonbut in, ahipoi doctor pu, ni a tobang lut ding ham o, surgery le recovery a ding ahi, tin adong tan ahi. Phat chomkhat jouvin doctor pa chun, he, pasal ihoimo thim a, ivom thim a, amale kigun bou e, kibol da komin, tin ajol in ahile, pasalpa chu anompoi. Ajingin numeinu chu pasalpa koma chun hung kit in, pasalpa dongmapa Donggun chu itile hung kile dem, Hawaii trip a che chu, tin asei tan ahile, pasalpa jong sei ding hetapoi. Chuphat chun pasalpan jong chun hung kile vah ding ahitai, hinla ama jong Hawaii a umna chun natoh aboi behseh in, hapta khat kahin kilah be ding, tin hapta khat hung um den nalai ding, atipeh kit tan ahi. Chule akiseimo val jeh chun aphone jong alaman pon, aphone jong hi kei koma dalhah ta chu, tin numeinu chu ajou jou seipeh tai. Chuphat chun numeinu jong chun adongmapa Donggun chu ngaiyin, lhase in, lunghel in amau tan ahi. Bazar sunga chun hitichun adongmapa min chu asam tan ahi. Chupet tah chun numeinu nunglanga chun car khat ahung lhai jel in, ahin khut jap tan ahile, numeinu chun ama kikou ahisah in, adongmapa chu ahitai, hung kile ahitai, tin del kit in ahin del tan ahi. Ahinla nunglanga chun pasal themkhat jong ahung lhai kit uvin ahi. Adan chu amaho chu police hiuva mi gucha khat in ahin del pet dan u ahi. Hinla numeinu chun ama kikou ahisah in, pasalpa chu amel hoi thim a tah chun ahile, a Donggun, adongmapa chu ahitai tia chu ajut lut jeng ahi. Guchapa chu hiche loi chun ahin man tauvin ahi. Amat jou jou chun pasalpa chun numeinu koma chun, koi nahia nang, iuva chu car sunga nahung lhailut jel a, tin adong tan. Chuphat chun numeinu jong athusei dan vang hi kadongmapa chu ahikaitoh poi, ama hile kamin jong ahet ding ahin, ihet khapoi, tin ama chu ahipoi ti chun ahedoh kit tan ahi. Hiche jou chun hiche police officer pa Mister Jang jong chun numeinu chu a-in chan chu ahung thah kit tan ahi. Gate maiya kilhah hon pet tah chun numeinu kengkoh khao chu ahung kilham kit tan ahile, pasalpa chun aga khi phat chun numeinu chun amitcho laiya pasalpa dongmapa Hegun in atreat dan chu ahin geldoh chet in, hinla ama vang hi kadongmapa chu ahipoi ti chu alungthim a chun akikoi den tan ahi. Pasalpa Hegun jong chu plastic surgery akibol jou chun doctor pa chun ahin lhaplhah pi tan ahile, pasalpa chu akipah lheh tan ahi. Ahinla doctor pa chun mistake neokhat anei jeh chun pasalpa surgery kibolna mit gei chu themkhat aleng tan ahile, doctor pan, eh, chema cha tiponte, angaina hi chomkhat phatante, tin sellotape khat ahin behpin ahin soldoh tan ahi. Ajingin police officer pa Mister Jang chun numeinu sese chu munkhat ana pui nge tin agari a chun akitol mang jel pi tan ahi. Ahinla chu jouse chu pasalpa Mister Gun, mihoimo pa chun ana thim musoh kei kit e. Mister Jang chun numeinu chu adeichat thim jeh chun hitichun cinema hall a chun apuiyin cinema vetkhompi tan ahile, anunglanga pasal chu pa chun athim vet keiyin hitichun akha gilgil jeng tai. Numeinu Hesin jong chun Mister Jang in atreat dan chu ahoi lheh vang chun, ama nahinkhoa alungset masapa Hegun chu aumtah jeh chun, ama chu kimupi ding hin, ama chu Hawaii a trip ma chen hung kile ding hi keia dinga tin aseiyin, tichun alungsetna chu asanpeh pon ahi. Alangkhat langa Dragon Gang a lamkai, U langa Mister Jang hon amat ho loi lah a lamkai pau chun, hiche Hegun chu igalmi hon akibang e, hichepa hu Mister Jang hu itha hon de tin plan agong tan ahi. Hiti chun Dragon Gang lamkaipa toh chun Mister Jang chechenna chu ajui lhon tan ahi. Dragon Gang lamkaipa chun Hegun chu atilse in, "Chepa, nadongmanu achu kit nalai, kagalmi kit, nang nagalmi tah chu ibol chah ding, itha doh ding," tin atilse tan ahi. Hiti chun Dragon Gang lamkaipa chun Mister Jang koma chun asonlut tan ahile, akimuto to hon chun pasalpa chun sei ding ahetapoi. Ahinla amani chu high school friend ahi kit hon jeh chun Hejang chun Mister Gun koma chun, "O bhai, nadamdam namo?" tin "Mukha nalou nasot tai," tin akikoi lhon tan ahile, Hegun chu amol nehna ding le jail chena dinga kon chun akihuhdoh kit tan ahi. Ajingin hero pa jong chu amit gei surgery kibolna chu akiladoh ding che kit tan ahi. Doctor pan ahin ladohpi kit tan ahile, amit mul lou hiu jong lengmang tan, ahoimo cheh kit tan ahile, amang chu alunghang behseh in doctor pa toh chu akinahlo got lhon tan ahi. Pasalpa chu Hawaii a trip a um nalai danin akiseiyin, numeinu chu letal a hin thot thot jeng danin aumin. Hiti chun numeinu koma chun, "Kahin ngai val e, hinla kakiseimo val jeh a kahung man lou ahi, kahung kile vah dei tai, ina ngah khen khen in," atin ahi. Numeinu jong chuche amu mu chun akap lha jeng tan ahi. Chuphat chun pasalpa chu letal a le thot sonin, "Kei nge nge, itile nahung dem, kahung dei nati ti jengin, nang vang najon cheh val e, nahung khapoi. Tua jong hi nang kangaiyin, kakap kap jengin, namel kamu lou tengle nalungdei kei kamong thei poi," ta ati tan ahi. Nikhat pasalpa Gun chun hiche Jang police officer pa chu bolchah phat ahitai tin Dragon lamkaipa chu aga call in ahile, ana dammo kit in ahung thei tapon ahile, imacha boldoh kit lhon tapoi. Ahinla pasalpa Gun chun hiche police officer pa Jang chun numeinu phatseh a kimutopi jing chu avet lal val behseh phat chun, achen amatah in aga subui lele tan ahi. Hiti chun achena tina chun ajui lele jengin, akivoppi dingin ajolin, pasalpa chun, Jang chun athei da jeh chun ajam lele in ahile, anung adelin, tichun akidelpi jeng tan ahi. Achainain hiti chun adonkham helpi tan ahile, numeinun piano ala asahna mun hotel mun chu ahung lhung lhon tan ahi. Hiche lai muna jong chun police officer pa Jang chun chance aga kilah kit in numeinu toh chun piano a chun tur thingse hei nahi ti la ho aga oilha kit lhon tan ahile, pasalpa Hegun chu a-engse cheh cheh jeng, athangsetna chu akibe cheh cheh jeng kit tan ahi. Hiche Dragon Gang lamkaipa chun, "Na-engse lou ham?" tin bottle khat chu apen, "Chepa, gajep lin," tin police officer pa chu jeplih ding asol tan ahile, pasalpa Jang jeplih khel chun numeinu joh chun ajep kha kit tan ahile, amani kikah a kilungsetna punlona bep chu ahi kit tan ahile, pasalpa Hegun chu lhasetna chu akibe cheh kit tan ahi. Hicheu chun Hegun chu plastic surgery kibol chu doctor pa akiphit lhahsah dingin ache kit tan ahile, a surgery bol chu permanent a hoimo den dei tai ti het phat chun lunghang kit in akap in, "Mi hoimo chunga hi vangsetna jong alen dei," tin apeng tan ahi. Pasalpa Hegun jong chu lungthim deh in ahung vahdoh tan ahile, polang chu aga ven ahile, panga chun numeinu Sisi le police officer pa Jang chu akihoulim pet chu amu kit in ahi. Chuphat chun ama jong chu athangtom behseh in hiche PCO chun alut in numeinu chu phone abol tan ahi. Numeinu koma chun, "Hawaii a kaumna lai e, kahung vah dei tai," tin asei in ahile, numeinun a-o ajah jah chun akap jeng tai. Ahinla pasalpa chun numeinu koma chun, "Angol thim nei a naka ham, in bon nang nakigel pha talou. Hilanga numei dimset um, ideidei um soh kei. Nang ipi din nahim?" tin asei tan ahile, numeinu chun atahsan pon, pasalpa lungsetna chu adai deh pon ahi. Numeinu jong alunghel val behseh jeh chun hiti chun airport lang chu ahin jon in message adongmapa Hegun in Hawaii a kona letter ahin thot ho chu ahung kilah tan ahi. Hiche lai muna chun numeinu chu pasalpa aloipa toh chun ahung kimuto lhon in ahi. Aloipa chun numeinu hi hero pa Hegun ahoi a hoimo pa toh chun kingai ahi ti chu ahet in ahi, hinla imacha aseidohpi poi numeinu koma chun. Alangkhat langa pasalpa Hegun in jong police officer pa Jajang le Sisi adongmanu umchan chu aven ahile, avet jou lou jeh chun Hawaii a che dingin akisa tai. Ahinla chuni khel khel chun airport na chun numeinu chu ana um tan ahile, pasalpa jong amu phat chun chomkhat chu toukhompi ding ati tai. Ahinla hitia toukhom ana akihou got lhon laitah chun aloipa police pa Hejang chu ahung lut kit tan ahile, pasalpa chu ahin kou tan ahile, pasalpa jong chu aloipa chun ahet jeh chun akisel jeng tan ahi. Chuphat chun hiche police pa Hejang chun numeinu koma chun, "Ama hi Hegun chu high school a kaloi ho ahi chu me. Iti nakihet lhon ham?" tin adong tan ahi. Chuphat chun numeinu chun pasalpa ahoimona le ahina jouse ahet tai ti het phat chun, pasalpa chu lunghang behseh in, "Hinge, hinge, nangni ahoi le ahoi kicheng lhon in lang, nomtah in kipah tah in insung sem lhon tan," tin adalha tan ahi. Numeinu chun ahoimo pa chu akingaipi pa Donggun ahi ti ahet phat chun akinlah jingin, hinlah phat chomkhat jouvin, "Mel hoi jeh a kalungset nei poi, nalungthim ahoi jeh a kalungset nei, nei kimupi in," tin pasal pa chu Hawaii a che ding pa chu akham in ahile akham jou tapoi. Numeinu chu pasal pa nitia abol jeh chun alunghangin ahousen, adelgun ahile police officer airport na amu chun akham tan tauvin ahi. Chuphat chun numeinu jong alainat behseh in hilai mun a chun akap den jeng tan ahi. Chupet a chun pasal pa jong chu akigel in, "Kium den jongle kahoimo behseh in, numeinun eidei chom ponte, kiche tahen," tin Hawaii chu ajon tan ahi. Hiche jou phat chomkhat jousen a chun numeinu chu pasal pa police officer pa toh aumkhom pet chu akimun ahi. Chunia chu mun khat a potdoh khom gon ahin, hinlah pasal pa police officer pa chun ache ding kon hin post office a hin thil khat, letter khat adalhan, Hawaii a um Hegun chu athot dan ahi, hinlah numeinu chu aseidoh peh poi. Letter jong chu agalhung tan ahi. Hegun in aumna mun a chun letter chu ahin phongdoh in asim tan ahile, numeinu angaina ho, asutna ho chungchang chu police officer pa Jajang chun ahin jetdoh a, athot chu amu tan ahile, pasal pa Hegun jong chu akap jeng tan ahi. Chuin achungchang a chun police officer pa Jang chun, "Numeinu Sisi chu kadei tapoi. Amit hoi lai chun kadei in, tun amit achok u kit tan, ahadam u jeh chun kakikhenpi nom tai. Nang hung kivetsui kum in," tin akou tan ahi. Numeinu ahadam uva amit chotgut kit chu agel in ahile alainat lheh jengin, chule Jajang kichepna chu adeilou jeh chun akinah kit in ticket ahin kibook in, hiche Jajang chu ahin jon tan. Jajang chu aphu leng tan ahi. "Ibola nangin amit dam laiya nadei chatna, tua amit chotgut phatna nakhen ham?" tin phoh kit in aphoh in, langkhat pa chun imacha ana donbut pon ahi. Chuphat chun pasal pa chun numeinu chu hoi aum tam tin ahin hol phei phei in ahile, masa piano a la ana mehna mun a chun ahin mudoh kit tan ahi. Gun in jong Sisi chu amit cho ahisah tan. "Kei ngeingei kabol khel ahitai, kana dalhah chu. Tua vang nadalha himhim taponge, namit cho jongle kasin ding ahitai," tin akap jeng tan ahi. Ahinla numeinu chu amit chona chungchon a memory loss dan un akisei in, "Koi nahim nang, ibola kei koma nakap ham, kahe phapoi, chedoh in," tin ahin sei tan ahi. Chuphat chun pasal pa chu alainat behseh in akap jeng tan, "Tahbeh a namit cho mong mong hitam?" tin adong kit in ahile, numeinu chun akhut ahin la in pasal pa mai chu atham in, "Plastic surgery nakibolna maha jong mang nailou pi hila," ahin tin, ahin ve in ahin nuisat tan ahi. Chuphat chun numeinun, "Kei ngeingei kamit cho ahipoi, hoimo lheh jongle chun kamu nom val behseh jeh a jou jou a kahung kichep a namel kamu nathei a kabol ahi," tin khatvei a koi pura jeng in, hiche jou jou chun khatvei a kichop to hon in, hiti chun athusim jong chu ahung kichai tan ahi. Hello loite ho, tunia Korea love story seinau chu chen chu hin tin, achaina geiya nahin vejin, nachunga seijou lou kipa thu akiphong e. Aban a ikimuto uva thusim isei kit kah diuvin nadamsel tan, mangpha.